Azul iselmaden d tselmadin, hayyi daɣ ditun ad neṭṭfar tawuri izdin d tdidaktikt n tutlayt tamaziɣt. Tiklit-ad rad nswuri f uswir amezwaru, slawan akk adlis n ubrid n umurs. Rad nsawel f tugt n tɣawsiwin izdin d tdidaktikt n uswir-ad. Rad nsawel ula f usɣiwes asugsan izdin d udlis-ad n ubrid n umurs. Rad nẓer ula tasugert tasmurant d tnegranin izdin d uswir amezwaru. Ad nessenti s ubeṭṭu n useggas, manik as illa usɣiwes asugsan n udlis abrid n umurs, mennawt tgezzumin ad gis illan, menck n imalas ad illan ɣ kra igat tagezzumt, d mani ɣ illa ustal d wannal izdin d uswir-ad. Darnaɣ aseggas gis semmus tgezzumin ad illan ɣur useggas. Asenti n useggas ar ittili imalas amezwaru astal amakaz. Tagezzumt tamezwarut gis semmus n imalasen. Tis snat awd nettat semmus n imalasen. Tis kraḍt semmus n imalasen. Tizi nna ɣ nezri kraḍt tgezzumin, ar darnaɣ ittili yan imalas iga win imalas n ustal d wannal, iga asḍisyur amezwaru. Tagezzumt tis kuẓ awd nettat semmus n imalasen. Tis semmus, semmus n imalasen. Tagezzumt tameggarut awd nettat semmus n imalasen. Iɣ zrint kraḍt tgezzumin-ad, ar darnaɣ ittili yan imalas iga win ustal d wannal, imalas n ustal d wannal asḍisyur wis sin. Tigira n useggas, imalas ameggaru ar ittegga win twuriwin n tgira n useggas. Rad d-sektiɣ izd aɣawas azayku gis tam tgezzumin, ɣ uɣawas-ad amaynu ad llant ɣas sḍis tgezzumin. Kra iga tagezzumt gis semmus n imalasen. Rad d-sektiɣ izd kuẓ n imalasen imezwura gan win usserṣu n ilmuden, imalas wis semmus iga win ustal d wannal. Ɣilad rad nmatti s tsugert tasmurant d tnegranin izdin d uswir amezwaru. Mad nra ad nini ɣ tsugert tasmurant? Tasugert tasmurant, yeɛni tasugert tasmurant, nenna mas d-iqqan ad t-yamẓ unelmad neɣ ad t-iṭṭef unelmad ɣ tgira n useggas n uswir amezwaru. Mas d-iqqan ad t-yamẓ unelmad? Iqqan-d ad izmer unelmad d inelmaden ad rmsen, farsen, s usmers n tneditin d isugam d-yusan, tinayin tiquḍaḍin, zun tinayt tasneɣmast, tmeskant, tesnummalt. Iqqan-d unelmad ad izmer, ad ssen inelmaden tabegdayt n tfinaɣ, ɣren tiguriwin d twinas. Ad agzen tiwilawin n isekkilen, ad sneɣlen isekkilen, aran-ten s useftu, semmden tiguriwin. Uncek-ad as d-iqqan ad t-iṭṭef neɣ ad t-yamẓ unelmad ɣ tgira, ɣ tiɣzi n useggas-ad amezwaru n uselmed d ulmud n tutlayt tamaziɣt ɣ uswir amezwaru. Uncek-ad as d-iqqan ad t-yamẓ unelmad d tnelmadt. Ɣilad rad nezri s mas d-iqqan ad t-yamẓ unelmad ɣ kra iga tagezzumt, kra iga iger izdin d tgezzumt. Ma yan nna f as ssaɣen tisugar tinegranin, iqqan-d unelmad ad izmer unelmad tugt n tɣawsiwin. Taɣawsa tamezwarut, ɣ tgezzumt tamezwarut lli igan asneɣmas, iger-nnes iga tawja, iqqan-d ad sfelden, rmsen, farsen s usmers n tneditin d isugam d-yusan yat tinayt tasneɣmast, tasnummalt, izdin s usmnid n yixef n wiyaḍ. Ad agzen, ɣren isekkilen A, B, I, M, U, T. Iqqan-d ad ɣren, rmsen tiguriwin g llan isekkilen ittawlmaden, ad ssunɣen izririgen yuɣden d iwrarrin d willi knanin, ad sneɣlen, aran s useftu isekkilen A, B, I, M, U, T. Ad semmden tiguriwin s isekkilen ittawlmaden. Tagezzumt tis snat, awd nettat asneɣmas, tasugert-nnes tga asneɣmas, iger-nnes tinmel. Iqqan-d ɣ tgira n tgezzumt-ad ad yamẓ unelmad mayad: ad sfelden, rmsen, farsen s usmers n tneditin d isugam d-yusan yat tinayt tasneɣmast izdin s usmnid n wiyaḍ, n tɣawsiwin d usneɣmes ɣef tinmel. Ad agzen, ɣren isekkilen G, D, K, L, S, R. Ad ɣren, rmsen tiguriwin g llan isekkilen ittawlmaden, ad ssunɣen izririgen yuɣdnin d iwrarrin d willi knanin. Ad snɣlen, aran s useftu isekkilen G, D, K, L, S, R. Ad smden tiguriwin s isekkilen ittawlmaden, acku ad as-d-iqqan ad t-amẓen inelmaden tagezzumt-ad n tsugurt-ad tamezwarut d tis snat. Tigira n tgezzumin-ad, iqqan-d inelmaden d tnelmadin ad amẓen tiɣawsiwin-ad. Rad nmatti s tgezzumin yaḍnin, tis kraḍt, tis kkuẓt. Asneɣmas d uskan, iger-nnes iga-t timelsit d tezdgi, ma as-d-iqqan ad t-yamẓ unelmad ɣ tgezzumt-ad, ɣ tgira n tgezzumt-ad. Ad sfelden, rmsen, farsen s usmers n tnditin d isugan d-yusan yat tinayt tasneɣmast d tmeskant izdin s usasseɣ n yigmamen n tfegga n ufgan d tmelsit. S tikki n isfawen iqqen akd tezdgi, ad akzen, ɣren isekkilen F, Ḍ, Ṭ, J, Ɣ, N. Ad ɣren, rmsen tiguriwin g llan isekkilen ittawlmaden, ad ssunɣen izririgen yuɣdnin. Ad snɣlen, aran s useftu isekkilen F, Ḍ, Ṭ, J, Ɣ, N. Ad smden tiguriwin s isekkilen ittawlmaden. Tagezzumt tis kkuẓt, tasugurt-nnes asneɣmas, iger-nnes tudert d wusun, ma as-d-iqqan ad t-yamẓ unelmad g tgira n tsugurt-ad. Ad sfelden, rmsen, farsen s usmers n tnditin d isugan d-yusan yat tinayt tasneɣmast izdin s usmnid n tudert n iɣusun. Surfat-iyi ɣ tin kra n tezgalin ammas n tguriwin, maca ɣ wawal ad tent, ad asent-zrayɣ. S usdɣer n tuṣkiwin illan g tudert n iɣusun, ad akzen, ɣren isekkilen Z, Kʷ, C, X, Ḥ, Y. Ad ɣren, rmsen tiguriwin g llan isekkilen ittawlmaden, ad ssunɣen izririgen yuɣdnin d iwrerrayen d wid iknanin. Ad snɣlen, aran s useftu isekkilen Z, Kʷ, C, X, Ḥ, Y. Ad smden tiguriwin s isekkilen ittawlmaden. Ad nẓer tisugar timeggura, tasugurt tis semmust d tis sḍist, ma as-d-iqqan ad t-yamẓ unelmad n mat tsugar-ad. Tasugurt-ad, asneɣmas d usnummel, tawennaḍt tagamant ad igan iger n tgezzumt-ad. Ma as-d-iqqan ad t-amẓen, iqqan-d ad sfelden, rmsen, farsen s usmers n tnditin d isugan d-yusan yat tinayt tasneɣmast d tesnummalt izdin s usneɣmes xef unezwi d usnummel n umuɣli d usasseɣ n imudar d imɣayen. Ad akzen, ɣren isekkilen Ɛ, Ẓ, Gʷ, W, Ṛ. Ad ɣren, rmsen tiguriwin g llan isekkilen ittawlmaden, ad ssunɣen izririgen yuɣdnin, ad snɣlen, aran s useftu isekkilen Ɛ, Ẓ, Gʷ, W, Ṛ. Ad smden tiguriwin s isekkilen ittawlmaden. Tagezzumt tameggarut neɣ tasugurt tameggarut, asneɣmas d usnummel, iger-nnes uraren. Iqqan-d inelmaden ad amẓen, ad sfelden, rmsen, farsen s usmers n tnditin d isugan d-yusan yat tinayt tasneɣmast d tesnummalt izdin s usneɣmes xef ccan n wurar d usnummel-nnes, s usiwel xef tufrayin-nsen xef kra n wurar, ad akzen, ɣren isekkilen H, Ṣ, Q, E. Ad ɣren, rmsen tiguriwin g llan isekkilen ittawlmaden, ad ssunɣen izririgen yuɣdnin d iwrerrayen d willi iknanin, ad snɣlen, aran s useftu isekkilen H, Ṣ, Q, E. Ad smden tiguriwin s isekkilen ittawlmaden. Iselmaden, tiselmadin, nlkem tigira n temsirt-ad. Tanemmirt-nnun aṭṭas. G mad d-iddan, tamsirt tamaynut, rad sawleɣ f tɣawsiwin yaḍnin. Rad sawleɣ f tilal illan g uswir-ad amezwaru, tisugar d igran n ku tasugurt, abeṭṭu n wakud n tsugar d tilal, rad sawleɣ ula f usɣiwes n ilmuden f tgezzumt. Kraygat tagezzumt, mamnek as gis illa usɣiwes n ilmuden f tgezzumin. Tanemmirt-nnun.